ولی من داستان فارسی نوشتیم و کم‌کم شروع بوکودم از تقریباً سال 89، 90 ده گیلکی نوشتن. بعد تا فرسه‌یم به او مقطعی کی بوگفتم، کی فرسه‌یم به سال 94 کی امکانات اینترنت اونقدر وسیع بوسته کی شما تانستی سامانه‌ای چاکونی، مثل تلگرام مثلاً فرض بوکونید، کی او دورون کانال بزنی و بعد بتانی انه ببری بین مردم. نگم من فقط ا کارا بوکودم، یعنی خیلی زاکان پادکست مثلاً فده بید، مثلاً او دورون ایتأ داستان گیلکی بخوان. ولی اینکی به صورت عمده و مستمر داستان تولید ببه، همچین کاری نوبوسته. و مره یاده کی اما شبی کی کانال تأسیس بوکودیم، می داستانان امرم شروع بوکودیم، چون داستان آماده می‌شیم. صبح ویریشتیم بیدم آقای اردشیر لرد کی می امرا همکاری بوکودی او موقع، مره زنگ بزه فلانی بیشتر نگاه بوکونم این چقدر بوسته، بیدیم آی بابا 2000 نفر بومودی ورکی. اما تعجب بوکودیم چطوری بیا آخه ایتأ کانال تخصصی کی فقط داستان پخش کونه و هر ساعت مثلاً هیچی ننه، چون مثلاً اما هفتی سه تا داستان نهیم یا مثلاً هفتی دو تا داستان، یعنی کانالی نوبو کی هر ساعت مثلاً زیرم زیمبو بدره و شمره جذب بوکونه. هم وقتی بامویم اینستاگرام، او چند نفر بوستی، مثلاً 4500 و خورده نفر مثلاً مخاطب رسمی ایتأ کانالی کی یا ایتأ پیجی کی فقط تخصصی داستان کره بوکونه. من ده می داستان‌نویسی ده اجباری بوسته، برای اینکه من باید محتوا خودم بداشتیم تا از دیگرانم بخواستیم که محتوا تولید بوکونیم. و عرض بوکودم از سال 96 هم شروع بوکودم زاکان ره داستان نوشتن، ترغیب بوکودم همی دوستان ره که زاکان ره داستان بینویسید. الان خیلی از مخاطبینی که همه داشتیم، بوستی نویسنده‌های خیلی خوبی که همی کارگاه گیلکی قصه میان ایسیدی، هم زاکان ره نویسیدی، هم بزرگسالان ره نویسیدی. و چه داستان‌هایی! و من الان عرض بوکودم، 50 تا داستان دوجین بوکودیم در پنج جلد. کره کار کودن دریم، تقریباً سه جلدش همه صفحه‌آرایش بوسته، هر 50 داستان پادکستش تقریباً آماده بوسته. بنابراین بستر آماده‌یه و مهد کودکان کی مدارس کی اگر از آموزش و پرورشم بخشنامه نریدی، آموزش و پرورش هیچ وقت اشان ره مانع ایجاد نوکونه. اگر او ساعتی کی ساعت درسی نیه، ایتأ ساعت آزاد دریدی در هفته، خب زبان مادری کار بوکونید، خیلی هم خوبه ده. معلمان و مربیان مدارس یا مهد کودکان حتی تانیدی مثلاً خودشان کارگاه گیلکی ببید. کارگاه گیلکی نه به معنی که مثلاً اوتو کلاسیک ببه، بلکه تانیدی با ترانه‌های گیلکی که زاکان ره منتشر کونیدی، حتی زاکان توجه هم نوکونید، فقط او فضا میان پخش ببه، او ساعت میان. یا بازی‌های گیلکی، گیلکی بازی خیلی نهه. اشان تانید زاکان امرا بازی بوکونید. بعد تانیدی مثلاً این نفر باورید اشان نقل بگه زاکان ره. ایتأ مادربزرگی باورید. یا اگر خود مربیان حق سعی بوکونید که من دینم بعضی از مدارس واقعاً مربیان چقدر مشتاقیدی از زبان مادری ره و خیلی تلاش کودن دریدی. هسه تی گوشو بدی من، بعد حواس جمع کونه نگاه بوکون. بیده که پیردانه دره، کی امی دست کار ده. من فهیمهٔ دهقانی و به اصطلاح در واقع دوستدار کودک. چون مادران مبنای خانه، نهاد خانواده‌ییدی و هر آموزشی، حالا اگر در زمینهٔ فرهنگ ببه، در زمینهٔ بهداشت ببه، همه شروع بوکودیم که همه چون کلاً قصه‌گویی بر اساس اینکه دنیای تلطیف‌تر بوکونی به وسیلهٔ قصه‌ان، به وسیلهٔ شعر و اینکه همش چیزای بد و خشونتن از میان ببریم، چون همه چی پایه‌های اینکه خشونت ببه، امی جامعه می مخصوصاً زاکان خیلی اذیت کونه و حتی ای رشد پیدا کونده به نوجوانی شون دره، که شروع بوکودیم که از کودکان شروع بوکونیم، از مهدان شروع بوکونیم، بعداً از مدارس و بعد با مادران و خیلی روی مادران، مادرایی که الان خوشبختانه دره مادرای جوانی که خیلی علاقه‌مندیدی و واقعاً خودشان پایه‌گذار ایتأ هویتی بیدی. خانواده‌ان ایتأ دغدغه دریدی که فکر کونیدی اما زاکان امرا گیلکی صحبت بوکونیم، اشان لهجه خراب به. ترسیدی از اینکه زای مثلاً فارسی صحبت بوکونه، با لهجه ببه و ان باعث ببه که زای خجالت بکشه صحبت. در حالی که من با ایتأ مثال اشان خیال راحت کونم. اونم انه که هندیان وقتی انگلیسی صحبت کونیدی، کاملاً متفاوت با انگلیسی و آمریکایی، ایتأ لهجهٔ کاملاً بومی دریدی و اصلاً هم خجالت نکشیدی که او لهجهٔ بومی امرأ انگلیسی صحبت بوکونی. و هو لهجهٔ بومی امرأ تمام دنیای بیگیفته دریدی، هندیان، دانشمندانش، نمی‌دونم، اوشانی که برنامه‌نویس کامپیوتری بیگیفته تا فیلمسازانش همه ان زبان انگلیسی با خودشان بومی شده لهجه صحبت کونید. بنابراین از لهجه داشتن نباید ما بترسیم، بلکه حتی استقبال باید بوکونیم. کسی که لهجه دره، ایتأ زبان بیشتر دأنه. زبان مادری زبانی ایسه که شما مجانی بخانه زای از شما یاد گیره. هیچ هزینه‌ای براش نوکونید، رفت و آمدی نره. بخانه فقط صحبت کونید، زای یاد گیره. و زای وقتی بزرگ به، از زبان گیلکی به عنوان ایتأ مهارت تنه استفاده بوکونه. اشان تنید از زبان به عنوان ایتأ همگرایی استفاده بوکونید. زای وقتی شه خارج از گیلان، دینه کی ترکان همه به ترکی دانشگاه میأن صحبت کونید، سربازی شه دینه همه، ولی گیلکان فارسی صحبت کونن با همدیگر، دوچار انفعال به، دوچار یک نوع دپرسیون به، دوچار افسردگی به. و ان تجربهٔ بشری، اوشانی که زبان مادری از دست دیدی، در یک دوری از اوشان زندگی دوچار افسردگی بیدی. اما سعی بوکونیم که به خاطر خودمان زاکان اشان گیلکی یاد بدیم، نه اینکه بیسیم بینیشینیم بیگیم گیلکی اتو اوتویه. چارتأ ترانهٔ گیلکی اشان ره پخش بوکونیم، چارتأ کیتاب گیلکی اشان ره فیگیریم. فقط اشان بسنده نوکونید به برنامه‌های تلویزیون و نمی‌دونم از موبایل و اشان. کیتاب اشان ره فیگیریم، ترانه منتشر بوکونیم و اشان کم‌کم سعی بوکونیم که حداقل گیلکی ایشتاوستن و فهمستن یاد بیگیریم. هم خودش ایتأ نقطهٔ قوت و شروع خوبی ایسه. نهادهای دولتی خب تنید نقش اساسی بدأرید. منتها اساسی‌ترین نقشش انه که اشان تشکل‌های مردمی حمایت بوکونید، تشکلایی که برای گیلکی کره کار کونن دأرید. ایتأ راه مهم هنه. اینکه خودشان متولی ا کار ببید، من زیاد صلاح ندأنم، غیر از آموزش و پرورش. خودشان باید به کنشگران زبان کمک بوکونید، به تولید محتوا کمک بوکونید. مثلاً حوزهٔ هنری گیلان خو امره کمک بوکوده، از ان نظر که استودیو امره فده، اما بشیم کلی اویه 100 تا قصه مثلاً منتشر بوکودیم. نویسنده‌ای بامو بو که تا الان صداش شنیده نوبوسته. مثلاً آقای دانش آراسته خب کیتاب فارسی زیاد نویسه، ولی صداش جای ثبت نوبوسته به گیلکی. آقای دانش آراسته خو کیتابان همه فارسی نویسه، ولی در اصل گیلکی به فارسی بینیویشته بوبوسته. هشانه چاکوده گیلکی و یعنی چقدر قدم خوبی حوزه با آغوش باز مثلاً به اصطلاح بپذیرفته، تا قدم خوبی اوسده. من همه جا نگم چقدر امی ماره دوست دأریم، امی ماری زبانم هونقدر باید دوست بدأریم. برای اینکه امی ماری زبان امی هویت نشان ده. امی زبان ملی باعث هم به که همه با هم ارتباط بدأریم، تمام اقوام با همدیگه ارتباط بدأریم. ولی امی زبان مادری امره هویت